Lo itu ga? Poto dong, wentang mena, itu berarti buka. Poto dong. Bor wan dite, pas. 50 juta harus bayar. Mori. Ma, mori ite, mori deng ita dau deng wana. Lain aku anak ya, le, ma. Pentang hanang temen apa? Poto hanang ta do. Oi, ga, kami tuh mana itu, itu Manggarai. Betul. Bukan orang Manggarai. Yo. Yo. Tabe. Tabe. Malo. Neo tendeng tuka mese kaku te, neo joreng tuka koe ae, one meseng one sua, secama ya, peang tana bantang kut lonto torok loce neki. Ya, hitu nolo honce. Hone pas na tanggal hitu poli bantang. Agu remong leso hitu poli petok nite ya. Hone ca leso, ca sua leso olo. Dia ho ite ga manga ranga cai sai to tuka. Tendeng tuka mese koe mal. Oke. Ngejo tuka koe le pucu mbiang ranga nisang keta nai. Ai ite mai lambu agu lejong. Kut cama-cama agu aku ngasang anak dite. Kudut tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Oke. Malo. Nai ngalis tuka ngengga dite kut pati koe nite nais. Mopo pecing agu bae dite lut ruku agu sake serong dise empo, mbate dise ame, tura dise ema tua, tombo dise ema lopo. One mai adak tana Manggarai dite ho. Tana kuni lo kalo. Jadi one mane ho bo ga, kapu agu naka keta laku mai dite ya, malo. Mesen keta momang dite lut kut pande rawat ngasang adak Manggarai ho. Adat Manggarai. Boto ata ya anggota ya nggrolon uwan leso ho ga ko uwan nggrolon lonto golo KMBO tana Manggarai ho. Boto bedir pio ko apa istilah ta malo. Yo, yo. Agu lage sake. Lage sake. Boto mangan hitu, latang sangged anak baro fotuka ata uwan leso ho nggitu kole ata nggrolon tai lonto lino ho di taranggo one leso ho bo. Ite, aku agu ite anceng lonto torok loce neki kudut. Tombo sut apa ta mopo dite. Agu tae apa ta bae dite agu tura apa ta dumpu dite one mai bae ko pecing dite. Jadi hitu bo reweng dami, jadi wali dia, jadi kapu agu naka lan kandung pereweng kandung tua. Jadi nggitu ga anak ata yang laku ta momang tabe mane. Iyo itu. Jadi ya ayo ne suak tite. Nggewit ngasang wakik ke Bantang Raja. Lut mai rejong ceite maca mat. Lut mai tegi cone adat Manggarai ho ata ya pas agu ata dia ne tara nggo anak. Nua tuak kapu ba ura ka raja dite masih alu salah wala ketiban ai poli nggewit waki ka kuti poli Bantang Raja. Tara nggo anak. Jadi ya tendeng tuka mese daku, joreng tuka koe kure daku ga, ai nggo kak olon kak apa ne pandai di kan tu hitu budaya Manggarai. Di tara nggo anak anu olo ketiban. Jadi ya tabe. Yo, terus. Yo, malo, hitu bo, betuan agu rajan bo ga cala nganceng tombo kole ite. Apa pati gici arit dite ata peng daku istilah data tua sut wingki gici irek luta. Namanya goet. Goet, goet Manggarai agu duri goet ta. Manggarai. Duri, duri. Lele kami nggo ame neteng-neteng caro lite apa judul acara, apa goet ta pas na. Ya lite hop lite jadi dami ho ga apa kata dumpu ne muu. Cai nesa one mai nai, tua one mai tuka, jadi ya nawa-nawa. Mungkin one le mane ho tong ga ite nganceng tombo keta kut. Pecing sanggen weki, bae sanggen ase kae mo pola wadon temu tana lino. Nia ka tuan kaeng cewen keta ase kae dite anak bara wetuk ata Manggarain. Silakan. Nggitu ga anak, jadi ya. Menurut goet Manggarai, hos laku jelas, amping ite, yang pertama, goet Manggarai penti. Sehingga tue sangge tombo dite me cekeng penti ga, hos bahasa. Mangat goet. Mangat goet. Penti. Goet Manggarai acara penti. Reca rangga wali ntaung. Penti tana peso beo. Lingkon peang gendang one. Waen sale mbarun one. Compang peang mbarun one, neka luca tatua, neka gawi kata marik. Bolek loke ngasang baca tara, kaing dami baita bacur. Peang paeng lime pande, macang lime na. Cokon latung wolen woja, neka lasa ranga, neka beti weki, poro mose dami kali ga, ndong koet lor, engkan tewela. Tercampur telun. No kole jangan diha ga ame tombo cekang we nelu. Ya. Poto ame walis tana. Kut tegi usang dite, nggo bahasa ne penti. Empo porong tei kole mai kole poto ke usang tondong lite cai usang wasi. Poto usang tondong, tondong, cai usang wasi. Cai itu umpa, ca. Cai itu ya. Itu pada saat ame acara penti. Itu saya pakai sembarang acara tombon. Itu yang te can. Ya. Te suan anak ga, goet wagal, sehingga nanti itu emang kabur, itu emang campur aduk bahasa. Itu emang goet bahasa wagal ngone ya penti to. Ho bahasa wagal enggak? Ya. Cikat kina wagal kaba. Coba tercikat kina wagal kaba. Karna hia ba kaba agu kina. Oh, itu, do wagal itu, ho. Itu cikat kina wagal kaba. Tanda kutasa, tanda sa, tanda sa. Lalu bahasa antara wagal ho, itu mas barang, ya ho bahasa da. Yo. Peta rewas manakala. Muncul peta rewas manakala. Peta rewas manakala ne ga. Yo. Baman ho bardite. Panang golit ole warame te mangata molas di ane. Oh, itu macam peta rewas. Manakala. Manakala. Mana, baik deh. Mana ngoncol, mana? Mana dia longgo? Oh, mana? Oh, itu. Oke, mana golit ya sekarang? Mai poli ne peta rewas mana? Baik deh, warame te ngasang na inewai ho ga. Iya. Batu ya, itu bahasa batu mbau tuluk pu. Mana me batu mbau tuluk pu anak ga? Padahal itu ke mbaru. Tu saya bone, kalau tuke mbaru. Ame, oh, tala tuke mbaru ne, karena danong pakai apa? Redang, itu terpedar batu ke. Tapi kan nganceng pakai kin, pakai kin zaman, pakai kin teding leno. Teding leno. Tapi baru zaman hoop ga. Ya. Pedar batu ke mbaru. Cai kole bone ga, dite anak ga. Mangan janggo ga. Peti weki tanda ranga. Ai ame dite pe nia. Dor ami ngasang molas bone. Peti. Peti weki tanda ranga. Oh, gitu. Nia, nia ai molas. Nia ai molas gitu. Harus toto. Harus toto. Oh, toto bon. Toto ya. Mana itu mai peti weki tanda bae dite nggo de ga. Mangan one tudak wagal hos bahasa dise. Yo. Empo porong wua raci weri lebo kala po'ong. Wua raci weri. Wua raci weri lebo kala po'ong. Toe di weri rap kala de, po'ong ya. Raci kala coker ya, cake. Wua raci weri. Hopi. Wua raci weri lebo kala po'ong. Ada yang sebut begini. Itu kata-kata ngaji. Itu kata-kata ngaji itu udah kebakal ho ga. Empo porong mose dise kali ga. Wua raci weri lebo kala po'ong. Neka wua raci ya, neka wua kala weri. Salah. Harus Wua raci tuke. Wua raci tuke, salah. Ini asli, anak. Wua raci weri, ai cake lite weri ya toh. Lebo kala po'ong, ai po'ong noka peseng lite. Terus itu sangge ler ga. Wua raci weri, lebo kala po'ong. Kembus wae teku, mboas wae woang. Ngong keturunan diha. Poro mose me gam mboas wae woang, kembus wae teku. Nah. Gitu kole rezeki. Gitu kole rezeki. Kaindan. Itu kaindan itu bukan. Jadi ya, mboas wae woang, kembus wae teku. Poro hitu ga mai koli itu mai poro mose de meu. Tai cala wa'i, borek cala bocel. Kecil de mede hitu de, berarti itu di RPB zaman hocar hitu. Tapi itu bahasa dulu. Bahasa budaya yang tidak bisa diotak-atik lagi. Oh, berkembang biak. Berkembang biak. Beranak cucu. Tai cala wa'i. Tai cala wa'i, borek cala bocel. Poro itu ga. Maka kole jang diha, toe salang tuak itu putar gitu. Toe salang tuak de pande pula tu. Itu wae teku tedeng. Tidak tempatkan sembarang bahasa ini. Pada saat wagal, katakan tiga, ite bo anak wina, aku anak rona, ne mai. Gowel anak, ole ata poto me ite tebak, ata poli manga 50 juta. Oh, iya. Bahasa dite de anak, meri, borban dite ngasang de, patut naon no. Jadi, aku anak ga, jadi poto ngasang tada onok wentang mena. Wah, dia na, kami tu evan ayat itu, tu eta Manggarai sih. Oh, iya. Ame gua masih tiga, mori, borban dite eta. Umpama tidak aku begini. 50 juta. Suala, sua kaba, lima jarang. Co wali dite ga? Ma borban dite eta. Nau, deng wa, deng eta, nau. Oh, deng wa, deng wa. Deng eta, nau. Ono aku anak lah. Pentang tahan teman aku poto anak tadong. Itu tempatkan bahasa Manggarai ini, terus barang pada saat wagal ya. Nah, pentang mana? Kaitan aku kalimat ni Abu hitu. Itu kaitan aku hobong itu kan. Toe salang tuak, wae teku tedeng. Nah, itu toe. Bahwa rojok tombo dedek mau. Iya, iya, itu ada pun leso itu kan. Itu kan. Itu begitu. Kembus wae teku, mboas wae woang. Tai cala wa'i, borek cala bocel. Tegi ga, tegi one se tata pengantin so ga. Itu ditudak ko. Toe salang tuak, wae teku tedeng. Ngonggo toe ikut terus cakal. Tuak kan kalau setelah pante mati ga tidak ikut lagi. Padahal yang wae teku tedeng ho ga, asa ngo wae tete, mati tete nu wae manusia. Tedeng terus ya. Wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Oh, hubungan hitu, woe nelu hitu. Ya, hitu toe kita do ki, pone toe do ya, pone ya, so hitu saran kuliah, Tuhan. Wagal so hitu kan. Wagal. Tedeng len, tedeng len, amen. Itu tara bahasa tetua ga. Toe salang tuak, wae teku tedeng. Aco ne me salang tuak kota ma. Salang tuak ka, meti tuak ka ta pa. Oh, manga ta, tengok lagi. Oh. Tengok kole tite ga. Oh, masa ta pa, meti. Manga ta meti. Meti tuak tite ga, toe ngolu toe dengge. Maka itu ga, mori, itu salang tuak pandita. Luar biasa. Salang wae teku tedeng. Itu terma bahasan hot. Toe salang tuak, wae teku tedeng. Toe mengerti itu, toe ata Manggarai itu. Berarti ngong sida hot yang gulat, sida sesuai. Iya. Lalu itu kah? Poto dong, wentang mena, itu berlaku buka. Poto dong. Borban dite eta, pas. 50 juta harus bayar. Mori. Ma, mori ite, mori deng itu ada deng wana. Lain aku anak ya, le, ma. Pentang hanang temen, poto hanang ta dong. Oi, ga, kami toe wana itu, toe ata Manggarai. Betul. Bukan orang Manggarai. Sudah itu. Coko apa? Cung loce kroto. Cung loce. Eko roto. Ngo ga poli wagal ga podo. Ngo wida anak. Ai poli de wagal, toe de ro anak daku kole ho ga. Toe anak daku kole, ho dite ma itu. Ole ai kucung loce tong ta eko roto. Itu de pande itu ler pacang. Oh. Pande itu le narang tu. Cung loce kroto. Iya. Jadi ya, hitu bahasa ho ga. Cung loce kroto. Jan tetua ga ai poli wagal ge. Rante itang diang ko, rante nangki kole ta. Oh. Oi, podo. Tapi bahasa budaya na ho ga. Cung loce. Cung loce kroto. Oh, ngong podo. Ngong podo. Ngong podo. Po itu lejong beo lambung baru. Po itu lah. Ini sering dipakai juga pada saat ngobong. Ya. Tapi ya tara jelas laku ga. Kuta, itu bahasa sopan. Iya. Bahasa sopan budaya. Nggak macam. Oh. Tidak. Anak, mori. Emak. Anak. Ya, lejong sih itu. Itu berarti apa kah? Dari nggo, dari bahasa balik aku buka lejong beo lampu. Lebih baik lejong beo nunggu. Iya, iya. Cocok ya, mori, ai nggitu gi. Dia mau ukur lejong beo gitu, dia ukur lambung baru. Iya. Sehingga nau kita bahasa itu dan sopan santun. Iya, luar biasa. Terus gitu. Terus ga? Hitu hitu ga, Pak. Ho'o ga, Pak, ga? Apa buat tepunin buga? Suara. Pertama penting, kemudian Wagal. Atau boleh penting wagal ga? Ho kali apa? Anak, ho ga sudah simpel ho ga. Go'et Manggarai, we'e mbaru. Sederhana, tapi mau, itu penting. Sering pandai gitu, ya. Sering pande. Coba, apa kata-kata, kalimat, kata pas enggak? Kalimat tu, iya, kalimat tudak ata sangge tu, akhirnya manusia itu tunggu pasangan. Ah, gitu, gitu. Ho tu ada simpel kalimat, ho koe si. Nah, ho ya. Neka, apa ngasang? Neka to'o wos, nu tu bolak udu acara. Neka to'o wos. Neka to'o wos, neka ngangkak kau tana. Tana ho mengangkak hia ga, ai ancur ti bone. Nah, itu bahasa, kata-kata yang pas dipakai. Pas, pas dipakai, ame ade. Neka to'o wos. Neka to'o wos, neka ngangkak kau tana. Muncul, jangan kejelasan. Ah, jelas, jelas. Itu maksud nggo. Meter ding lite tana ho, pande acara. Maka ite bone ga, rojo ntoko benta, benta tuju. Hole hotes toe tak. Toe toko, toko terus tema. Do kole itang lata, la sarangan bete beki hautan. Tema pande acara. Sese gumelo. Sese gumelo. Hitu makan ho ga, poro neka to'o wos ngasang mbaru. Neka ngangkak kau tana. Reku. Reku be ta, reku be. Itu ho lalong cepang. Lu tambah ho lalong cepang. Itu cako le bahasa koen. Neka lako ngando, neka ngasang gege ho leles. Itu ho eta. Eta mongko bo mbaru. Mongko, bo, mongko bo mbaru. Haul mbaru be. Neka lako hau ngando, neka gege ngasang ho leles. Itu ko bahasa Manggarai ata we'e mbaru. Sudah itu, tetelun kole ga. Itu wakar bone ga, wakar bar bone ga. Haul mbaru be neka ngasang rojo ntoko ta, neka benta tuju. Nggo neka hole hotes keme toko kan. Nah, gitu. Itu kata lami. Ah, itu ke lami, ya. Porong wakar dami kali ga duat le gula, we'e le mane. Korong kok. Itu lah. Porong duat gula wakar dami. We'e le mane. Oh. Ai haul mbaru. Korontong. Korontong. Korontong potang iring. Korontong, tulis. Korontong potang. Keren. Di tekanan kalimat bahasa tudak, tudak memang. Tidak, neka ngone waga, neka ngone penting. Itu sala. Maka tara aku ya, anak ga. Iya. Sering pakai la tawa dihinti, sering latihan beo kata. Iya, iya. Karena tempat kan kali bahasa Manggarai. Sesuai situasi dan kondisi. Sesuai dengan kondisi situasi. Toe ngone wagal ga, leng hau ni kelas. Nah, gitu. Itu kayak kalimatnya apa te? Go'et Manggarai we'e mbaru. Iya. Sekarang go'et Manggarai ngasang anak. Nah, ngasang anak ho ga, go bahasa pertama itu. Cear cumpe alit ngasang. Cear cumpe. Alit ngasang. Alit ngasang. Alit ngasang. Ngonggo, ai du ho loas manusia, sina loang. Mede. Saya tidak cerita sekarang, kesehatan sekarang. Sina itu mede ga poli cain maka mbaru ga pande sapo koen. Poli pande sapo koen ga keteng nus nggos haju. Uang. Pas poli hia telu pat leso hia lelo ceki dite, pat leso hia poli apan ga. Poli kain boni ti anak ga. Itu de nggo ga, bahasa ho ga, cear cumpe, ai nggo widi ga. Undang de loto golo kental. Ai ya, lu ter cear cumpe alit ngasang dise me. Ngonga api so. Api cear api soge. Cear api soge. Ah, jadi ya, ai kuru ya alit ngasang tong ga. Watu ngasang. Alit. Alit ngasang ga. Tei ngasang. Tei ngasang, katakan tei ngasang bahasa zaman sekarang. Tei ngasang. Itu ngasang cear cumpe alit ngasang. Oh. Bahasa de latan ta tudak hitu ga, hitu koe. Neka tawi weki, neka kotok longor. Latan sia. Latan sia bae kota tenga sanditeo. Latan bae tenga sandite. Neka celu, neka caling. Neka celu? Neka celu, neka caling. Celu. Neka celu. Neka nggo pe, neka celu kole ngasang ta itu. Watu de ngasang. Oh, gitu no. Apa tu poli pasang? Ah, tu poli pasang itu umpama ga. Ni cebo di te pasang apa ga? Cedi ya watu. Watu ngasang ga. Tulis ga. Len so enggol manuk. Hau kali ngasang anak, neka celu, neka caling, hau di ngasang watu. Ah, itu bahasa ho. Penting ni. Neka celu, neka caling. Ya. Hitu kan tempat, lalu ata cikeng ga. Ai kesehatan ho ga, ata cikeng. Ata campe. Ata campe. Ho bahasan ya. Neka sabuk mata, neka beret lime. Co'o tartin hitu? Wah, jiki lah. Wah, jiki lah. Iya, ata campe. Karo doa. Selamat kalau tidak dia. Ah, ini sudah lengkap ini wawancara, ya, teman. Ini sudah berlengkap. Neka hemong gitu la caro. Caro. Caro gia ta campen. Lebih ho gi bidan, biar bidan aku mau dia mangas anak data. Ini bidan campe hami. Cama nung hitu, cama nung ise kole, Tolong lonto. Ai kaing loktong. Baru ise le tadaku ge ata ya. Neka ngasang sibuk sabuk mata. Neka berkelima. Puci permisi. Puci apa boleh? Boleh itu apa, Bah? Itu inti. Neka sabuk mata, neka berkelima sopet. Sampai atas dia, dia cikeng. Iya. Hitu. Poro ise kalau jahang peang tana rebo ne mbaru. Jahang peang tana. Jahang peang tana. Ngomel abal sih, gak, gak. Anak-anak, anak kecil, anak kecil, anak kecil, itu asli. Jahang peang tana. Bakal jahang peang tana rebo ne mbaru. Dua telu gula manek, mosik weng kali ya, wela manek. Berarti ya fokus ngaji hitu ga latang te anak hitu. Latang te anakku. Agu hiat apa? Hiat, hiat bersatu, hiat sampe. Itu coba tanta enden ga? Aku coba gitu, tanta enden, beta ho dia buka. Anggap kalimat enden de, bo ho dia. Oh, iya. Anggap kalimat enden latang tetat sampe hia bo ho ga. Tali hiat lewat hiat tudak. Ya. Ya. Luar biasa, saya kira ini lebih, oh, itu ini kan? Lebih, ya, lebih terang dan jelas. Poro mose diha kali pake celor hitu, pake ho cocok pake celor. Oh. Ngasang anak. Anak ho. Mose ko dia pake celor wagal sampe mah. Bila perlu ada kata lain lagi, poro hia kalau uwa haeng wulang, langkas haeng ntala. Itu uwa gula bok leso. Bok leso. Itu salah ko, londo, londo. Engkan tevela. Senong teleboan. Gitu. Hitu koe goet, ada tujuh jenis. Eme goet ata laku, ngone 15, gak salah dia. Gitu. Goet inti kan, goet inti so. Goet Manggarai hitu terakhir ya. Goet Manggarai kelas pake dia. Dia mah do, neka caro sembarang. Neka caro ne wagal, neka caro ne ya. Penti jangan, ho kalimat dia. Ya. Pesang mata kemu lime. Ai manusia melepas nafas, sehingga pesang kemu nggo de lime. Oh. Itu ada arti. Nah, pesang mata kemu lime. Pau sapu doal dongkar. Pau handuk labang nanga. Pau handuk apa pada saat ine wai. Oh, pau handuk. Memang pau handuk. Me ata rona ga pau sapu doal dongkar. Labang, doal dongkar. Ine wai ga pau handuk labang nanga. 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 Oh. Nanga lepo so pake dongkar. Oh, gitu. Dongkar kuliah. Iya, dongkar ya, dongkar kuliah. Oh, pau handuk. Po hitu ga kaing ga hia ga. Neka, apa? Hau kali ga, neka ranga lai ngong, neka tuka lain toni. Oh, gitu, itu apa? Karena me hia, itu tara nggo de le manusia denggo, nggo pe, Pak. Pas hulu tu gitu toh. Pada saat dia berdiri keluar, nggo dirako dia. Oh, gitu, no. Hitu bahasa hitu tuh, so, neka hau kali ya, neka ranga lai ngong, neka tuka lain toni. Oh, tuka lain toni. Gitu. Gitu. Selalu. Tuh. Sekarang, neka, apa? Neka ranga lai ngong, neka tuka lain toni. Molor lako te uwa kami musi mai. Sekarang, tudak ame walu turken hia le nempa ga. Toko mbako belang wie moi toko. Hitu urit bahasa Manggarai da. Iya, iya. Tokong mbako ko. Tokong mbako belang wie, moi toko. Jadi buah ya. Neka caro sebarang, eme cekang acara mata, itu koe kalimat. Harus dicocokkan. Poli hitu wentar loce, pari buing. Ini itu pas hari ketiga. Harus sebut cuti te tudak. Goet Manggarai so. Poli hitu caur mangga wale nengkung. Karena me poli saung ta'a hitu nggo ga sekai ole nguduat ge, ai poli semol ge. Hitu bahasa terus nggo ga cuni artinya. Caur mang wale nengkung. Ngong nggitu. Wale nengkung. Caur mang wale. Caur wale nengkung. Nengkung. Nengkung, nengkung teba tuak. Oh. Itu mere teba tuak. Ayo, itu, itu dengan ceng pande. Itu dengan ceng pande. Olo poli acara minta lucu. Selama dalam proses apa itu? Dalam proses selama 3 hari. Wih. Neng gitu tuh ada saya dua. Ada suhu gitu. Asal pande. Sehingga banyak tidak pake, banyak tidak pake. Iya. Wentar loce, sudah itu caur mang wale nengkung. Hio bo ga. Hia tudak, nggo dia watu ga, watu teman. Ayo, iya, aku caur mang lama ge wale nengkung. Ite kali ga. Gerele itu di pedang bokong, tanggal pisah kata. Oh, ini tuh harus. Nitu ke nggoe dite nitu ga. Ai cor wae kami ga samo lime. Cuci lime ge, cebong ga. Sudah itu wentar loce, itu apa? Orang wae bisina tite wae bisekang. Oh, gitu. Hitu tudak du kelas tuh ya. Du kelas. Neka itang kole diang pada akhir. Neka itang kole diang, neka nangki kole tai. Itu kata-kata kalimat situ harus semua gitu. Harus manga situ dalam ata tudak. Eme tu hita tu, asi pake laing.